ฟังธรรมจักหน่อยหนึ่ง พอได้เป็นข้อคิดซื่อๆดอก เพราะว่าของที่เฮายืมมา เมื่อวานนี่เว้าเรื่องของยืมมา เมื่อยืมมาแล้วใช้มันเป็นเหตุ มันเป็นประโยชน์ เห็นคุณค่ามันนั่นน่ะ เพราะว่าคนเฮานี่ส่วนใหญ่มันบ่รู้จัก บ่รู้จักนั่นน่ะ เพิ่นเอิ้นว่าอวิชชา ความไม่รู้ตามความเป็นจริงนั่นน่ะ บ่แม่นคนบ่รู้จักหยังเลยเด้ ใช้จันตามสัญชาตญาณ ก็คือจั่งสัตว์สาวาสิ่งนั่นน่ะ มันก็ใช้ชีวิต เกิดมามันก็ใช้ชีวิตไปจนตาย มันก็ใช้ไปธรรมดาของมันนั่นน่ะ คนนี่ก็อยู่ได้คือกันนี่ เพราะมันว่าอยู่บ่ได้อยู่แบบนั้น แต่ว่ามนุษย์เฮานี่มันดีตรงที่มันสิเพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์หรือว่าเพาะทางสติปัญญาได้ดี เมื่อเพาะทางสติปัญญาได้ สิ่งที่เฮาต้องเกิดมา เฮาก็ต้องมาเรียนรู้ มาเรียนรู้แล้วก็เอาสิ่งที่เรียนรู้นั้นเป็นที่เพิ่งทางจิตทางใจเฮา เพื่อหยัง เพื่อที่ออก เพาะปัญญา เพื่อที่ออกจากวัฏสงสารนี่ หรือว่าวงจรของชีวิต เพื่อที่มันบ่ให้มันทุกข์นั่นแหละ ดิ้นรน สิ่งใดที่คนบ่รู้จักแปดอย่างเนี่ย ตัวต้นมันก็คืออริยสัจสี่นั่นน่ะ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรคนั่นน่ะ ทุกข์มันบ่รู้จักกำหนดนั่นน่ะ เหตุของความเป็นทุกข์เฮาก็เฮ็ดอยู่พอปานนี้ล่ะ บ่ได้เบิ่งผิดเบิ่งถูกอะนะ มันได้เฮ็ดแต่ตามใจนั่นน่ะ เพิ่นเรียกว่าเหตุของมัน เฮาก็เลยทุกข์อยู่บ่เซา แล้วบาดบ่จัก เส้นทางที่มันออก บาดปฏิบัติ ข้อปฏิบัติหนึ่งต่างๆ เฮาก็เฮ็ดบ่ค่อยอยากถูก บาดนี้ แล้วบาดนี้บ่รู้จักส่วนอดีต บ่รู้จักส่วนอนาคต เว้าแบบภาษาแบบบ้านเฮาเข้าใจ คืออย่างว่าชาติที่แล้วเฮามาแต่ไสนั่นนะ ตายแล้วเฮาสิไปไสก็ยังบ่รู้จักนั่นนะ บ่รู้จักเส้นทางที่เฮาจะปฏิบัติเฮ็ดนั่นนะ นี่แหละ เพิ่นเลยว่ามันบ่รู้จัก แล้วบาด ส่วนที่เจ็ดนี่ก็คือบ่รู้จักทั้งส่วนอดีต ส่วนอนาคตนั่นน่ะ ทั้งสองอย่าง หรือว่าคันมารวบรวมเป็นบ้านเฮาก็ถามว่า กูนี่เป็นผู้ใดนั่นนะ เอ้า มันเป็นตาถามนี่ยาย กูเป็นไผหนอ กูเป็นผู้ใดหนอนี่ ลองถามเบิ่งจักเทื่อน่ะนะ นั่นล่ะ เพิ่นว่าบ่ฮู้จักทั้งส่วนอดีต ส่วนอนาคตนั่นน่ะ บ่ฮู้เรื่องหยังน่ะนะ จักเฮามันมาหยังน่ะนะ มาแล้วเฮาสิสร้างประโยชน์อิหยัง มาเฮ็ดได้อิหยังแหน่น่ะนะ บ่แม่นว่าสิมาหาอยู่หากินแล้วก็ปล่อยให้เจ้าของตายไปเมื่อหมดอายุขัย มันเป็นจั่งซั้นนี่ ส่วนสุดท้ายบัดนี้ คือบ่ฮู้จักวงจรของชีวิต วงจรคือหลักการทำงานของมันนั่นน่ะ เพิ่นเอิ้นว่าปัจจยาการ หรือว่าอิทัปปัจจยตานั่นน่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้เรื่องนี้นี่ยาย การทำงานคือเฮาจักเครื่องยนต์อยู่นี่ เฮานั่งรถไปอยู่นี่ รถมันทำงานจั่งใดเฮาบ่รู้จักเด้ แต่ว่าสตาร์ทขึ้น ล้อ เนี่ย มันมาได้กับนั่งมันรวดน่ะนะ แม่นบ่ นะ พามันแล้วแต่มันสิพาไป ชีวิตเฮากัน เวลาเกิดมาแล้วมันก็เป็นไปตามธรรมชาติมัน แม่นบ่ล่ะ มันเป็นระบบอัตโนมัติ แม่นเฮาสิฮู้จักบ่ฮู้จักก็ตาม เรื่องลมหายใจนี่มันก็หายใจเข้าออก เข้าออกอยู่พอปานนี้ แม่นบ่ คันเฮาสิบ่เอาปัญญา แม่นบ่ เฮาสิบ่รู้เรื่องหยัง มันต่างๆ มันก็เป็นไปตาม สัญชาตญาณของมัน มันเป็นไปตามอัตโนมัติของมัน นี่ล่ะ คนเฮานี่จำเป็นหลาย จำเป็นต้องมาเรียน ภาษาแรกที่เฮาต้องมาเรียนก็คือภาษาสื่อสารนั่นน่ะ เนี่ย ที่เฮาสื่อสารกัน เว้ากันอยู่นี่ ภาษาสื่อสาร ภาษาเว้า เพราะว่าโลกใบนี้มันหลายภาษาเด้ แม้แต่ภาษาใบ้ก็ใส่แบะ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 บูเอาเด้ กว่า กว่าสิเว้ากันรู้เรื่องเลย จนเมื่อยแอแหล่คือกัน นี่คือมันก็บอกว่าต่างประเทศ ต่างประเทศด้วยกันน่ะ บอกว่าเขมรหมู่นี่ บอกว่าฝรั่งหมู่นี่ โอ้ย เอาจนเมื่อยมือพุ่นเดียว มันบ่ฮู้ภาษากัน มันธรรมดาล่ะ มันสิ่งใดที่เฮาบ่รู้จักกับคนจีน คนหยังหมู่นั้น ภาษาใดที่เฮาบ่รู้จัก เบิดบ่ยากดอก เพิ่นว่าภาษาซุมื้อนี้มันเป็นภาษาสื่อสาร เฮาต้องมาเรียน แล้วก็มาเรียน แล้วก็หาที่เพิ่ง คือจั่งเฮาเรียนภาษาแล้ว เฮารู้จัก เรียนภาษาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แล้ว เฮาก็มาเรียน ให้เป็นที่เพิ่ง เพื่อสิเดินแนวทาง เพื่อสิเห็น เพื่อสิได้แผนที่นั่นแหละ แผนที่ในการที่ออกจากวัฏสงสารนี่ ก็โมทนาบุญนำยาย พอได้ให้ข้อคิดไว้ ว่าพยายามเบิ่งเอา เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิออก ย่างให้มันถืก ก็คือทานศีลภาวนาเฮานั่นน่ะ เฮ็ดฝึกหัดพัฒนา มื้ออื่นอันเป็นไปได้ก็สิเว้าเรื่องการพัฒนา